Hê, nê, nê, nê. Hiam năng, ê, hiam năng. Neh ka win wo jok ngan tha ta dok hua te. Năm yang te nè. Ô, ta anai, hiu kuai ta čăt ma bruă ô. Lĕ. Năm yang kuai na yang truh na pơ mer ti. Mer thap ƀuh hăn hem, mi thap ƀuh hăn hem. Na ƀuh ya? Hem, kuai ƀuh na sai yang ya? Ta lĕ na. Jin bua yang ta blur hăn hem. Neh thap ba ta lĕ na. Yang hiăp pơ mer ti. Ñu dŏ, ñu dŏ na. Ñu dŏ na thâo pă ră anai pơ dêh, ơi, tơdah. Pơ duñ măng čar, măng čar, čar, ho, hrơi đi. Hrơi ka duñ dêh na, duñ dêh čar čar. À, bông o la, bông măng la. Bông ạ, bông ạ. Nê pok, nê pok, nê pok na bơ măng ăn dêh. Bơ ô. Cậu của ôi nè, quay cái. Bơ nă, kơ dŏ pơ dih, nă čô ñu. Dŏ lĕ yă kơ čôi, dŏ čar Mi, ñu tŭm thŭn nă. Nă yă kơ nă, kơ bơ ô bơ, kơ nă. Bơ dŏ, pơ dŏ, kơ bơ ô bơ ñu. Vô ăn. Cái mạng tầm lắm. Kơ lĕ prăk nă. Kơ lĕ yă kơ đom Yuan lu dêh. Dŏ čar Mi. Čŏ bong ba čŏ ñăm tơ. Tơm lĕ mla, na hiăp, kâo plĕn ta. Kâo mă hiăp anai dêh, rŏp čŭk kâo. Ngên mi năn năn, čŏ ñăm, čŏ čăm, čŏ ñăm tơng weh tơ. Hă, hiăp tơlơi hă? Ai hă? Ai dêh wă. Kra yang. Hê nă, neh hă nă. Năng anai neh hă, bơ ƀuh anai hă. Năng măng hiăp. Nă. Hê nă, koch koch lu dêh yang gra nă. Nai neh hê nai nă dŏ. Hem. Hê nă. Ngă kơ nă, gleh dêh. Mơ gleh hê lĕ yang kuai yang bơ̆n nă. Ong nă, kâo hua gleh hô ong nă. Ngă lĕ kâo nă. Kâo thâo pho ta. Kâo kơ djai wai hăn. Yang čang ƀuh wai, ba ƀô̆ tan lĕ kơ djai dơ̆ng wai. Nai mi ƀuh wai, ih wai čang à. Tha dêh kơ nă, thâo pho ta kơ nă, kâo gleh dêh kơ nă. Ê nă, mi neh dŏ ƀơ hua dŏ nă, mi nă. Năng năng à, mơi à. Neh. Ang yang yang, ta ta, ta ta, nă ang yang yang ang. Ê nă. Neh dŏ ƀơ dŏ nă, thâo phat dŏ ta. Dêh dŏ, mơi ñeng ba dŏ ƀơ ô dŏ. Ang hiăp ƀô̆ ƀiă nă, plai. Ê nă. Ơ, mi lai plai kăn, dŏ mơi plai ih ƀuh. Mai pĕ hă? Ơ, yang ơ. Mai pĕ hă năn? Ê, pĕ ƀơ ô anai, ê, kơ ba ƀơ hlai. Ba ƀơ nê čŭng kơ dih. Nê čŭng ih hlai năn ñu. Ƀuh ta, ƀuh yơ. Dŏ kai lĕ. A, dŏ kai. Nê ñu dŏ kai yơ. Nê dŏ kai yơ, pha ta. Bơ yơ. Nă kâo pĕ brơi ba, brơi đuaĭ đač ta. Nê dŏ kai yơ. Anai, anai. Hlai, hlai, mai pĕ hă? Ong hiăp čao hă? Ơ. Hă. Kơ wa hning kâo dŏp kơ. Mai hai hning kâo. Hă, čao kâo dŏ, čao kâo anai nă, pơ ô anai. Ong hă. Hă. Mă ƀuh ngă. Mă hăng mă nă mơi. Tơl hăng à. Kâo kơ pĕ hăng. Lao lĕt đĕt nê. Kâo mă hăng kơ ƀơ̆ng kâo. Čao min nê rê nă. Nă, neh hă eng ƀơ ô, nă, neh pô kơ nă, eng ƀơ ô. Hăng kuai ñu gơ̆m ƀô̆ ñu, hăng anai ñu gơ̆m ta, ñu tha năn kâo kuai lĕ, bơ̆n kơ ƀuh pơ čar Mi dih lĕ. Mah lă mŭk kơ anai nă. Tao hơngăt. Hơngăt nă. Anai nă, tao anai nă. Tao hơngăt nă. Lŭk nă. Tơ ƀơ̆ng nă, anai mơi kuai thai tơk nă, nă, hlăk 12 mông. Nă nă. Ih dŏ, tơ anai. Čĭt mơ̆ păt dêh nă. Hă, ih čang dêh. Ih, tŭ mơ̆ nă. Čĭt čih ôh. Lu nă. Nă nă, čao kơ nă nă, đu kơ đu kơ. Lu dêh lĕ nă ong. Lu ơi, pô, kê pô čang nă. Pha kong drơi nă weh. Pơrbah. Tama, sa tơng yơ. Lĕ tơbat ơ, nă sa lĕ năng năng à. Mai ha. Kơ ong kuai kơ nă kơ nă. Lă. Kuai đuaĭ ơi, mă pha, mă prăk ôh brơi neh. Mă prăk ôh brơi neh nă. Lă. Ong mơnah hiu kuai tăm pha prăk nă. Nă, nă. Kơlah tơl. Nă, nă, nê yơh tơ kai yơh. Ô, yơh, khăt kơ ƀơ̆ng hăng tơ ta. Hăng. Khăt kơ ƀơ̆ng hăng yơh. Khăt kơ ƀơ̆ng hăng yơh. Hil lĕ. Hil lĕ, hil lĕ. Yang kuai nă jak. Yơh, kơ pơjơ̆, yang kuai nă kơ pơjơ̆. Còn này mà người ta nằm ở cái À, bên đuôi này nè. Có bên vua ấy là.